Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár odiyens ókkol, onorá keén asón? Bála asón né? Aijja hámaka aijjar bídiyo wá cúruttu foijjonto last foijjonto saibá. Aijja kessú añárár komiunitir báiyain hodún aiccé, itará ki hoódde onorá age keén gorí hotá fúinno. Bái, one kiyólla aiccó dé, ki haza aiccó dé añár yían? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi añár ekkán haza aiccí dé kiyólla buli hoilé, toi añár uggwá page kúilli, Cólen Kombó buli hoó, Future Life. Toi onorá support goríbolla buli añár uggwá page kúilli íbolla buli aiccí dé. Toi yá uggwár hañsé aiccí promote video dibolla buli. Toi onorá ekká beci beci support goríban ar page follow gorí rakíban. Toi onorá saiyóre video hín, onorá life ore bála gorí. Tuáñre ekkán hotá hoói, zibá onorá page kúillo, e page ottún añárár kessú komiunitir mazé zeén student asé, youth ókkol, itará entú kessú cíki faribó né? Incálla faribó, incálla faribó. Toi eçé báiyain ókkol, zetará, añárár báiyain de zibá page kúille, e page or mazé eçé mention diya tákibo. Ar zetará niki YouTube ottu saibá, nise description mazé tákibo itarár link. Ar zune saibá, dóro, ér bútore ek dine hom fañs trík onorá free mazé cíki faribá. Kiyá? Itará honíkkattú honó thiañ loiyóre cíkadde noó. Ar añárár komiunitir mazé zeénlla hálot ókkol ór, asóle añáráttu bekkúnottú yían cíki rakón saá, mogor faillé eri boóut kiyá nofaredde tákibo, ar boóut kiyá faredde tákibo. Tóile añárár báiyain boóut zon asé, thiañ loiyóre de asé, cíki nofaredde endilla. Toi hás gorí aññí yían onoráre hoiyúm, ze báiyain dóttu cíkito mone hoór, báiyain húne añárár video re share di rakó, zeén onoráttu forobottí hañsé aitfare. Óitfare báiyain dór lombor, itarár page or mazé lombor asé, zetaráttu contract goittó mone hoibó, itarár page or mazé zaiyóre contract gorí faribá. Toi yían óilde aññí onoráre arekkán request hoilam de, yían óilde añárár dóro, añárár uggwá bái honó ekkán gorór hoilé, añáre zeénlla onorá support goijjó endilla báiyain dóre support goríba. Kiyá, añár eçé ezzon sára ezzon, mani ezzonor help sára ezzonor ki support noó. Aññí aijja eddúrot kiyólla ói faijjí dé onorá añáre support goijjó dé étolla. Kintu onorá zudi support nogoittá, aññí zibonot eddúrot zai nofaittam. Yíanolla bóli aññí onoráre dilottú bicí cúkuriya zanai, onorá bekkúnoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.